According to the sources, the headman of the village Bajengdoba under North Garo Hills sold land to one Joban Marak from Tura without concerning villagers. Therefore, the villagers opposing such activity and they are not allowing Nokma to sell their A·king land to others. The villagers fighting for their land and now it is becoming more uncontrollable. The villagers informed that they will damage the vehicles of Joban Marak if he does not take away his vehicles. On the last past weeks, the villagers blocked the way by putting logs and by fencing it, but still the Nokma, the headman, did not pay attention to the villagers. Now, the villagers decided to fight against Nokma and protect their land, said villagers. Ia Hanipur area-o songo, ia Juri a·kingo donggipa area manderangni meeting-ani niam retirangko da·alo anga kotok manderangni mikkango aganatna gita anga chadengenga. Uandake aganatna namnika. Chinga da·alo iano meeting-ani maibade indake ong·a. Chingni Ronggru a·briko, chingni atchu mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapenggimin gate-rangko pe·anigimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona, ua niamrangkosa chinga u·iatna gita namnika. Chinga je mandean ia Ronggru a·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako on·jawa, ia garirangko ua Ronggru a·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal chi·bongana ia garirangko ra·angjagenchim ong·ode, chinga chingni area-ni ba ma·drang maharini niam gita sal chi·bongana ra·angjaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba daken ningbana da·alo u·iatna gita namnika. Uni gimin ka·sapae anga indake mol·molna gita namnika. Je mandean ia Ronggru a·briko ra·a, Joban Sangma, nang·ko indake mol·molna gita namnika. Na·a mija chingni Turachi re·angani somaioba, na·a phone-rango ka·e salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe, anga ra·egen, ine na·a call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nang·ni mol·molaniko knachake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal chi·bongana chinga ia garirangko ra·ena gita nang·na somairangko on·enga. Sal chi·bongana chingni somai on·gimin gita na·a ra·ejaode chinga nang·ni bostukoba chinga nidondana man·jawajok. Chinga area-ni gita, Juri maharini gita chinga chong·motan nokni da·alo nang·na bon·kamni mol·moltaniko on·enga. Ia sa nang·ni peplak kon·tela. Ia gariko sal chi·bongana Jobanna somaiko on·enga. Sal chi·bongana gariko ra·angjakode na·simang gariko Jobanna gariko nosto ka·gen ma? Watja wa.